Nv̀msvr mèbàn íshà nø tìrvgaq kèní bv̀n yv̀ngshà we, tì tiqwàng wá a yv̀ngshà we, dèpv̀n rvwàng cèrìe. Dèyaq gø Yesu Kristu taqkèní vyǿ daqì we gø̀nshaq mòngkà tì svng tìdø aì nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí, tiqlòng wa íe wa we mòngkà vgo taqkèní dèyaq nø dvgø̀ kà wa kà Yesu Kristu gø tiqpè wa íe wa kà shø̀nlv́m íe. Dvzv́r kàru 2 tut 36 ciq wedø í rvtnø namaqí nàtapshà we Yesu yapè nø gvrayí angkàng gø Kristu gø wáshì dvzv́r bǿà we svng nø Esrael dvcì rvpkø mí jø̀ngjǿng shá ràe a lòe. Yesu Kristu nø gvrayí gvzà shùngò pè í nø yøtìí vdrvshà pè íe. Rvgaq tø̀m vsvng kaq mvrà kèní chutchv́ngshú wáshì daqì pè gø íe. Cáng Satan pè wur kèní chv́ngshú wáshì daqì dèní chutchv́ng lú nò rì nø mvrà vdòng taq v́l mvrà Sataní ø mò we vdòng taq gø v́l mvrà bǿì mvrà vshuq mø̀í yv́mshà. Roma kàru 8 tut 1 ciq wedø í rvtnø akvt Kristu Yesu vdòng v̄l rì svng nø mvrà dang kà rvtlv́m màlá mì wa nøngmaq nø Yesu Kristuò í yv́mshà. Vrá Yesu Kristu nø shìlòng svng jòrá mì pè í nø shì yv́ng kèní zuná mì pè gø íe. Rvgaq tø̀m taq shì yv́ng kèní zuná mì we dvgá dvmø̀ màvl dvgá nungø̀m tvrà taq mvyv́ngshì. 1 Korintu kàru 15 tut 3 ci nvng 4 ci taq yadø wae. Shànshér kàru taq vrū yv̀ngà dø Kristu nø nøngmaq mvrà rvt shì nø ang svng kǿm yv̀ngà. Shànshér kàru taq vrū yv̀ngà dø tiqdvchá vshø̀m ni wani taq ang zun lú ngì. Dvbùshv̀ngkà angké mvdø̀ng nø Yesu shì yv́ng kèní zun lòng yalòng íe. Yapè dang nøngmaqí gø dvsha ngì we íe. Iwe dènila lvpat taq nø Yesu nø Kristu mø̀í, Kristu nø Yesu mø̀í, Yesu nø Yesu íe, Kristu nø Kristu íe, vdèdè íe wa nø shø̀n we vsvng bongá mì. Yesu nø shagóng taqò íe. Kristu nø wurgáng taq shì bǿì mèpvng í daqì pè íe wae. Vrá Yesu Kristu nø gvray mø̀í, gvray nø wurgáng taq nø mvshì, shí mvsháò wa nø shvmanshu mvdøng mvman we svrarì bongá mì. Vnvm vchvng rìé, Yesu nvng Kristu wedø nø mø̀í, Yesu Kristu íe, akvt gø Yesu Kristu íe, tv́n dvgá ni høq gø, dvciq lvpat høq gø, Yesu Kristu íe. 2 Korintu kàru 11 tut 4 ci. Kadø íe wani namaq yv́ng diraq svng rìí nø nøngmaqí dvsha ngì pè Yesu mø̀í dø Yesu shø̀ngshvng tiq pè dvsha ngò nìgø mø̀í ni namaqí èlún yv̀ngshà we pvlàcè mø̀í dø dvgá tiq gǿ lúnlv́m namaq svng shèngøtnøng nìgø mø̀í ni namaqí nàto yv̀ngshà we dvbùshv̀ngkà mø̀í dø dvgá tiqpv̀n dvsha ngò nìgø namaqí nø wedøni tádv̀ng èwá dárshà wae. Vrá tiqkà nø Yesu Kristu nø shvngø̀mré shvzøngshú pè íe. Màtiq kàru 16 tut 18 cì. Shvngø̀mré vgo íe, shvngø̀mré angkàng íe, shvngø̀mré chø̀mpvt angké íe. Yesu Kristu mvdv̀m taq wa shvngø̀mré nø vrangshì rà we íe. Epesu kàru 2 tut 20 ciq 21 ciq. Vrá dvzv́rrì nvng kàdvtutshúrì chø̀m angké mvdv̀m taq vrangshaq èínønge. Kristu Yesu angmàng nø wechø̀m gurtong mvdø̀ng lóngchàng í nø chø̀mkøp nø wechàng taq shvráò yv́ng kèní shànshér tø̀ng nø tiqchø̀m í long høq vkàngpè vdòngø te long we íe wae. Tv́n tiqkà nø Yesu Kristu nø gø̀nshaq tiq bor we lóngdø̀ng chàng íe. 1 Korintu kàru 10 tut 4 ci. Kadø íe wani namaq mèpvngpvng cà nò we lóngdø̀ng wechàng kèní pvlàcè aqlv́m gø tiqpv̀n wa aq yà ngì. Lóngdø̀ng wechàng nø Kristu í yà ngì wa nø vrūshà íe. Lóngdø̀ng wechàng kèní vyø̄ daq we tì aq lú nò gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq v̄le. Vrá tiqkà nø Yesu Kristu nø vsvng vdapshìlv́m lóngdø̀ng tiqchv̀ng gø íe. Roma kàru 9 tut 33 ci. Yalòng nø kàru taq èyv̀ngnøng Zion mvrul taq ngàí vtøpshìlv́m lóng tiqchv̀ng nvng vdapshìlv́m lóng tiqchv̀ng vyà lòe. Wedø ínìgø lóng wechv̀ng svng kv́mrì nø shvraqshìvm we tiq gǿ gø màvl lung wa nø vrū yv̀ngà dø tiqdvchá íe. Wervt vnvm vchvng rìé, Yesu Kristu mvshǿl svng mví mví dø mèshø̀ni, shíng tiqpv̀n dø mèdèshvngni, nà èshòng dø mòngkà svng màbóng dø shǿn vduv̄m nìnø, taq vsvngrì nøt vsháyv̄m kvt lóngdø̀ng wechv̀ng taq nà nàdapshì longe. Èshø̀ nò pè dvpvt svre dvké lóngdø̀ng wechv̀ng taq vdapshìv̄m gǿ nø, vtøpshìv̄m gǿ nø, rvtø̄ ná màvl dø angshi vrø̀mv̄me wa lòng kaq svng mènàná ni. Lv̀ngdø̀m tiqkà nø nøngmaqí vtō bǿshà pè Yesu Kristu nø Gvrayí vhv́ng vtv̄ng yv́ng høq shvringshaq tiq pè íe. Yesu Kristu nø tiq gǿ wa íe. Dvgá tiq gǿ shø̀ngshang màvl. Dvgá gǿ nø ang vdè nøtní di daq we antikristu wa pè wa íe. Kristu kaq vtúshú pè íe. Nà bè bǿòe, wervt pvlàcè vneí shvlá wa mvshv́l lún ràe. Vnvm vchvng rìé, Yesu Kristu dang shø̀nlv́m gvzà vl nìgø rvtø̀ mvlu rvtnø yadv́ngte wa shø̀nlv́m íe. Shvngbeí Yesu Kristu taqkèní mòngzø̀l lòng nvng jejú laq lú ni. Nvmni yagø mvshǿl mvzā taq tá lún høq dvgǿ shvlv́m wàí.